Tawhido tabbatandi, i ma Irkoy hinne gana. Irkoy ne i se: "La ta'buduna illa Allah." Araŋ ma si hari kulu gana kala day Irkoy subhanahu wa ta'ala. Mate kaŋ Irkoy a na alkawli sambu boro kulu marganta ga. Irkoy ne: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu." Annabi, ni Koyo yaamar, ni Koyo ciiti kaŋ araŋ ma si hari kulu gana kala day Irkoy subhanahu wa ta'ala. Yaadin ga wo-ne alkawli no kaŋ boro kulu kaŋ go ga hay fo gana kulu na alkawlo feeri. Alkawli no kaŋ go nda Irkoy game, kaŋ Irkoy hinne no boro ga gana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yaadin ga a go a ra. Irkoy ne Bani Isra'ila se: "La ta'buduna illa Allah." Araŋ ma si hari kulu gana kala day Irkoy subhanahu wa ta'ala. Wo-ne alkawli no kaŋ Irkoy na haw i ga, Irkoy na di Tawreta ra. I ma Irkoy hinne gana, i ma boŋ dumi Irkoy se, i ma boŋ dumi Irkoy diyey se. Annabi yammey kulu marganta, i ma ne ngey ma ngey yadda mo. Wo-ne alkawli no. Wa bil walidayni ihsana. Yaadin no, i wane hayray hinkey, Irkoy na alkawli di i ga, kaŋ i ma boriyandi i ɲaŋey da i baabey se. Wo-ne alkawli no adamize fo kulu, ni ɲa da ni baabe. Ma bay kaŋ i taabi ni banda, ni bay kaŋ i gurzugay ni banda, i di doorandi ni banda, i wura gero ni banda, i kankam ni banda, to, a go ni ga, ni ɲa da ni baabe, ma boriyandi i se. Waani-waani, ni kaŋ Irkoy na ni no hina, ma si goro kala ni ɲa ma ni ŋwaaray, ma si goro kala ni baaba ma ni ŋwaaray. Ma yulwandi ni ɲa da ni baaba se. Danga ni ma ni ɲa da ni baaba bina ma kaanandi ka bisa boro kulu. Ni ma boriyandi ni ɲa da ni baaba se ka bisa boro kulu Irkoy da diya banda. Maana Irkoy subhanahu wa ta'ala, a hon beerandiyaŋo banda, annabi beerandiyaŋo banda, ni ɲa da ni baaba m'i beerandi. Ma haggoy din alkawli no kaŋ ni sambu araŋ da Irkoy game. Yaadin no, wa zil qurba, da ni boro maaney, ma boriyandi ka koy i ga. Waati kulu kaŋ Irkoy na ni no hina, borey kaŋ hima i ma maa kaani, ni ɲa da ni baaba banda, nga no ti ni baaba borey, ni ɲa borey, ma si fayyaŋ ka te i game. Ma si ne boro wo ay baaba ize no, boro wo ya-cine, hã'a. Ni ɲa borey, ni baaba borey, a ga waajibu ni ga. Alkawli no kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a n'a sambu boro kulu ga, kaŋ bora ma boriyandi ni ɲa da ni baaba se. Bora ma boriyandi ni ɲa da ni baaba hon borey se. Boro kulu kaŋ baaba se no nd'a ga te dumi, boro kulu kaŋ ɲa kote no nd'a ga te dumi, ma boriyandi a se. Wo-ne alkawli no. Da Irkoy na ni no hina, me sanni no, gaabi goy no, arzaka do no, ma boriyandi ni hon hayray se, ma boriyandi mo boro kulu kaŋ hun ni hayray ga, ma boriyandi i se. Yaadin no Irkoy na alkawli sambu Bani Isra'iley ga, wal yatama, i ma alatuumey mo, i ma boriyandi i se. A go boro kulu ga mo, alkawli no wo-ne, alsilaamu kulu ma boriyandi alatuumey se, borey kaŋ baabey bu i mana baaliji. Waati din ga da ni mo ni bu ni hon izey ga bakar i se. Ba ni gonda ize marje fo, a ga hin ga te han kaŋ ni ga bu ize kayney no ni ga bu ka dira ka naŋ. Wala binde za ni hon ize kayney ga ni ga bu, ma dira k'i naŋ. To, da ni ga ba i ma boriyandi ni hon izey se, ma boriyandi ize waaney se, alatuumey izey. Da ni gonda hina kaŋ g'i daŋ lokkol, ni m'i daŋ. Ni gonda hina kaŋ ga kond'ey lotkor koy do, ma kond'ey. Ni gonda hina kaŋ ga windi cina k'i daŋ, ni ma windi cina k'i daŋ. Zama mate kaŋ i baaba bu, yaadin no ni mo ni ga bu ka dira ka ni izey naŋ. Yaadin ga, waati kulu kaŋ ni na boriyandi ize waaney se, kala Irkoy ma kaa boroyaŋ kaŋ ga bakar ni hon izey se. Yaadin no, wal masakin, da miskiiney, borey kaŋ sinda hay fo. Borey kaŋ yaŋ go ga fatooci, i go ga kaŋ ka tun, hunkuna suba, hunkuna suba, di i se. Ni m'i gaakasinay. Ma si goro kala bora ma kaa ka ni ŋwaaray. Ma si goro kala bora ma kaa ka ni windo ka ni haawi. Ma si goro kala bora ma kaa ka ne lotkor koy no ay ga ba, nooru no ay ga ba. Ni m'a no hari kaŋ ga ceeci. Waati kulu 400 nooyaŋ, 10000 nooyaŋ, 5000 nooyaŋ. A no hari kaŋ ga ceeci, kaŋ ga naŋ suba a si hay fo ceeci ni ga. Miskiiney, araŋ ma boriyandi i se. Yaadin no, wa qulu linnasi husna. Irkoy ne araŋ ma salaŋ borey se sanni hanno. Boro kulu kaŋ nd'a go ga salaŋ, ba hay fo wuro game no, ma bay sanni kaŋ ni ga salaŋ bora se. Zama ifo?